Дагъустандин кьиблепата Дербентдилай анихъ Лезгистандин мулкар башламиш жезва. Ина экӀя хьанвай дуьзен ва дагълух чилерал лап дегь заманайрилай инихъ чпин кӀвал-югъ, хуьр кутуна лезгияр яшамиш жезва. Гьар са хуьруьхъни вичин тарих, кьетӀенвилер, адетар, хуьр машгьур авур инсанар ава. Къе чи ихтилат фидай хуьрни гьа ихьтинбурукай сад я. Амма дагъларай жуьреба-жуьре себебриз килигна дуьзенриз эвичӀуниз мажбур хьайи гьа вири хуьрерин хьиз, и хуьруьн кьисметни агъурди я. Амни къе кас амачиз харапӀайриз элкъвенва. Чи программадин мурадни чи чӀехи бубаяр, дидеяр яшамиш хьайи чкаяр, уьмуьрдин шартӀар, машгъул хьайи кеспияр рикӀел хкун я. Къенин чи ихтилат Кьурагь райондин куьгьне хуьрерикай сад тир Кьуьчхуьрин хуьруькай я. Кьуьчхуьрин хуьр Кьурагь райондин неинки куьгьне, гьакӀ чӀехи хуьрерикайни сад я. Ам мус арадал атанатӀа тайин делилар авач. Элкъвена дагъларин юкьва авай Кьуьчхуьрин тарих лап дегь девиррин деринриз фенва. Ина пуд мискӀин, гьа жергедай яз культурадин ирсинин имарат яз гьисабзавай 11 лагьай асирда эцигнавай жуьмя мискӀин, 1926 лагьай йисуз ачухай школа, ирид булах, вад пӀир, ругуд муьгъ авай. Хуьруьн пуд патахъай гъвечӀи вацӀар авахьзава. Кьуьчхуьрар вичин ашукьралди, алимралди, устӀарралди машгьур хьайи хуьр я. Лезги литературадин классик яз гьисабзавай Ашукь Саидни и хуьряй я. Амма виш сеферда ван къведалди, са сеферда акун хъсан я лугьудайвал, заз куьгьне Кьуьчхуьрин хуьр вилералди акваз кӀан хьана. Гьавиляй зун вичин вири уьмуьр акьалтзавай несилдин чирвилеризни тербиядиз гайи муаллим, зегьметдин ветеран, хуьре виридалайни яшлу агъсакъал Рамазанов Нажмудин бубадин тӀварцӀел Кьуьчхуьрар куьч хьанвай Бугъдатепедиз рекье гьатна. Ингье Чуьхверхуьрелай алатна, зун Гуьлгери вацӀун а пата авай цӀийи Кьуьчхуьрив агакьна. Зун я, ихтияр авани? Физи чӀаван хийирар хьуй. Нажмудин буба кӀвале авани? Заз гьам герек я. Салам алейкум. Нажмудин бубадини адан уьмуьрдин юлдаш Гуьзелагъа бадеди зун лап хушвилелди кьабулна. Лагьана кӀанда, и яшлу инсанар чпиз хуьре, кӀвале гьуьрмет авай, кӀвалихъ гьамиша мугьман галай гзаф хуш инсанар я. Вичин са кьадар яшар хьанватӀани, Нажмудин бубадин рикӀел вири къе хьиз алама. Зун дуьз хизанда арадиз атай аял я. Зи чӀехи бубади Каирда университет куьтягьна, хтана хуьруьз, мискӀин эцигна, кьилин уьмуьрди рекьидалди, хуьруьн вири патай-патай тарсар гана, 17 лагьай йисуз, чун маса себеб экечмиша, чун дуьз хизанда авайбур тир. Иман гьат хизанда я зун. Ибур затарзга аялар я зун. Им ку ина башламишна ибур пудни. Зун гьихьтинди ятӀа гьабуру лугьурай. За хава, за кӀев, за кай, гьикӀ етимдикай за зун гьаким авунатӀа. Чи мурад-метлеб, Нажмудин буба, язва ихьтинди: чаз хьанайтӀа кӀанзава атӀа куьгьне хуьр Кьуьчхуьриз, гьадакай са гъвечӀи ихьтин документальный фильм ийиз. Ну гила куь яшдизни чӀехи хьанва. 88 йис я зи алайди. Гъавурда атанани, 88 йис я. Зун хкведа чан бубадиз лагьайтӀа, чи хуьруькай, чи хуьр лайихлу, достойный хуьр я зи лезгийрин. Чир хьун лазим я, къуьди, гьада исторический справка я. Амма Нажмудин бубадин яшар, адан сагъламвал фикирда кьуна, чун куьгьне Кьуьчхуьриз ам галачиз хъфидай меслятдал атана. Виликамаз хуьруьн кьил Аскер Жабраиловазни зенг яна, чун са десте инсанар, пакамахъ фад Нажмудин бубадиз сагърай лагьана, рекье гьатна. Кьуьчхуьриз физвай рехъ яргъалди. Ша, гьуьрметлубур, гила за куьн чи кьилин суьгьбетчи Фазил Аслановахъ галаз танишарин. Фазил Асланов 1961 лагьай йисуз Кьуьчхуьра дидедиз хьана. Хайи хуьре ирид лагьай, ахпани Кьурагьа 10 лагьай класс вири вадралди акьалтӀарна, 1979 лагьай йисуз ам Дагъустандин политехнический институтдиз гьахьзава. 1984 лагьай йисуз инаг яру дипломдалди акьалтӀарай жегьил пешекарди вичин зегьметдин рехъ сепараторрин заводда башламишна. Инай ам армиядин жергейриз къуллугъиз фена. 1986 лагьай йисуз армиядай хтайла, ада вичин кӀвалах гьа и заводда давамарна. Амма чирвилерихъ къаних жегьил 1981 лагьай йисуз очнидаказ аспирантурадик экечӀзава. Инаг ада лап хъсан къиметралди акьалтӀарни авуна, амма 90 лагьай йисарин дегишвилери адаз Ленинградда хвена кӀанзавай диссертация хуьдай мумкинвал ганач. Кьве аялдин буба хизан хуьдай рекьерихъ къекъведайвал хьана. Фазил Асланов «Дагестанэтанол» идарада кьилин механиквилин къуллугъдал акъваззава. Гуьгъуьнлай 2000 лагьай йисалай ада сад лагьай нумрадин СИЗО-да сифте инженер яз, ахпани начальникдин заместителвиле кӀвалахзава. Гьа инай ам 2016 лагьай йисуз подполковникдин чинда аваз пенсиядизни физва. Алай вахтунда Фазил Асланова промышленно-экономический колледжда кӀвалахзава. Гьа са вахтунда вичи кӀвалахай СИЗО-да ветеранрин советдин председателдин везифаярни тамамарзава. Активный общественный, къени хизандин кьил Фазил Аслановаз Аллагьдин патай шиирар кхьидай бажарагъни ганва. Адан яратмишунар «Дагъустандин дишегьли» журналдиз, «Лезги газетдизни» акъатна. 2011 лагьай йисуз «Фана дуьнья, вавди я зун» тӀвар алаз шиирри​н ктабни акъатна. Алай вахтунда ада кьвед лагьай ктабдин винел кӀвалахзава. Вич хана еке хьайи чкайрал, хайи хуьрел рикӀ алай и чӀехи ватанперес мукьвал-мукьвал багъри ерийрал кьил чӀугваз хквезва. Гьавиляй Нажмудин бубадин куьгьне Кьуьчхуьра сиягьат тухунин теклиф Фазил Асланова хушдиз кьабулна. Ингье чун Кьурагь райондин сергьятрал къведалди Сулейман-Стальский райондин эхиримжи хуьр тир КӀахцӀугърив агакьна. И хуьр зи рикӀиз гзаф чими хуьр я. Сад лагьайди, чи чӀехи шаир Етим Эминан диде Лейли и хуьряй я. Кьвед лагьайдини, и хуьре заз Маллашериф Абушерифов, школадин директор Эскеров Мавлуд хьтин хъсан танишар ава. Аллагьди хуьрай чеб. КӀахцӀугърин къекъуьндилай винелди фейила, чун Кьурагь райондин яржалай, райондин сергьятар башламиш жезвай чкадал акъваз хьана. Инал райондай акъатай машгьур алимриз, шаирриз, инкъилабдин, Ватандин чӀехи дяведин игитриз абурун суьретарни аваз къванерин къаябрикай гуьмбетар эцигнава. Абурун арада чун мугьман жезвай Кьуьчхуьрин хуьряй тир Ашукь Саидан гуьмбетни ава. Кьуд пад лап ачухдиз аквазвай и кьакьандай мад са сеферда КӀахцӀугърин хуьруьз са вил хъияна, чна чи рехъ давамарзава. Кьурагь райондин са-са хуьр алудиз чун Кьуьчхуьрин мулкариз мукьва жезва. Гила чи арада амайди анжах Кьурагь вацӀ я. ВацӀун а патаз экъечӀна, чун дагъдин синел акъваз хьана. Ибур вири чи хуьруьн чилер я. Са вахтунда цазвай никӀер тир инбур, ина мал-къара агакьнал фермайла, фермадал малар жезва, дояркаяр жезва, еке ихьтин колхоз тир ам. Ана аквазвайди Кьурагьрин хуьр я, авгъана аквазвайди чаз Штулрин хуьр я. Анихъди Кумухрин хуьр куьч хьана амач. Кумухрин колхоз начагъ хьайила, ин чилер вири чи Кьуьчхуьрин колхоз квай, чи Кьуьчхуьрин чилер я. Кьуьчхуьриз кьван чилер, мулкар ин районда са хуьрехъни авач. 1200 гектар яда юкьин ихьтин чилер ава. Амма мал-къара хуьдай чилер квачиз. Им пад Кьурагь райондин чи атӀунар, инихъ. Ам патахъай кьуртӀа, Ахцегь райондин атӀунар ава. Агъад къанни чун анда Докузпаринский райондин китин гьа патахъай, гьа анра атӀунар аваз, гьа гьихьтин еке мулкар, чилер ава чи хуьрихъ. Исятда чун хуьруьз фида, квез генани аквада чи абур никӀер, викӀер, гуьлуьшан мулкар, гьихьтин абур ава чаз, хуьре чна чи сиясат давамар хъийида. Баркалла, чаз ризкьи гузва диде чил. Зулун юкьварилай алатнаватӀани, ада вичин няметралди, набататралди чун шадарзава. Чайдик кутун патал са тӀимил цӀантарар, жикӀиярни кӀватӀна, чун рекье гьат хъувуна. Чи къаршидиз къвезвай машин акурла, чун акъваз хьана. Вич лугьумир ква, машиндавайди вичиз кьуьчхуьрвийрин арада еке гьуьрмет авай Улушан Муталибов тир. Ам хайи хуьрел са кьил чӀугуна вич яшамиш жезвай Каспийскдиз хъфизвайди тир. Куьн акурла, жуван хуьруьнбур, жуван хуьр, атана постороннияр атана килигна куьн ина вучиз хъфейди лугьуз, замечанияр авурла, тӀимил кьван агъур жеда. Гила хьанва ман, куьч хьана, гьахьтин къисметар хьанва чи хуьруьнбуриз. Чи хуьруьнбур гзаф и зегьметкешар тир. Гьуьрметдиз чи хуьруьнбур хьтинбур садни авайди туш. Кьурагьриз, гьанриз фейила вирида лугьузвайди, Кьуьчхуьрар лугьузвайди, чаз дяве вахтунда фу гайиди я. Гьилани гьахьтин гьуьрметлуяр я, гьамиша ярдуз кӀандай инсанар я. Я Аллагь, гьа гьуьрметлувал, гьа чӀехибурун передаватьзавай абур садани рикӀел алат тавуна, квекай жегьилар хьуй, генани гьахьтин викӀегь, вафалу, берекатлу, акьуллу инсанар хьуй. За квел дамахдайвал. Инал заз чир хьайивал, Улушан халудиз хайи хуьруькай ктабни акъудиз кӀанзава. Гьавиляй ам рекье хутадайла, чун Каспийскда адаз мугьман жеда лагьана меслят хьана. Чи фикир лагьайтӀа, инал чал гьалтай и гъвечӀи вири желбна. Исятда чун атана агакьнава, МирдатӀлан вир лугьудай чӀур, инин тӀвар гьахьтинди я. И вир арадал атунин кьисметни ихьтин ам я, 1966 лагьай йисан 20 лагьай апрелдиз и чи патара ина хьана зурба зурзала хьана, 6 баллдихъ галаз амзава, лугьузва абуралди. Ахпа и хуьре ихьтин кӀвалерин цлар хьана, ихьтин дуьшар ибурни хьана. Им пата им яргъай лугьудай участок я чи хуьруьн, тӀвар ина гьахьтинди им пад яргъай. И чилер вири тукьунна, михьиз никӀер, абур акахьна, инсандизни къекъведай даях амачиз гьахьтин дастана и пад, и участок чи хуьруьн. Гьа вахтунда инал вир алачир, инал вир арадал атана, вир лугьуда чна, винина гьикӀ амзаватӀа яд куьчӀна, инрал вир хьана, агъа фермадин къвалавни ихьтин вир ам хьана, итар ам хьана. Им исятда са тӀимил кьван кьурана, гъвечӀи хьана, тӀимил хьанва, амма екеди я, вичин анда чун аялар тир вахтунда. МирдатӀлан вир лугьузва чна индаз. Дагъдиз хкаж жезвай рекьи чун Барза лугьудай чкадал гъизва. Инлай Кьуьчхуьррив агакьиз амайди лап са тӀимил рехъ я. Хайи хуьруьвай кӀвач атӀун тавунвайди, инсанар чпин ерийрал кьил чӀугваз хквезвайди и рекьик квай машинрин гьерекатди лугьузвай. Ингье чун хтана агакьнава и барзадал. Чна и адаз лугьузва барза я, чи хуьруьн барза. Инла чаз аквазва никӀер, векьер, виликдай язва векьер тир, и аквазва абур Ахнигрин чил, Ахнигрин участокда, вини кьилер язва тир, агъадихъ галай никӀер, вири цазва никӀер тир. Гьайиф хьи, къе ахьтин абур амач, вири гьакӀ мал-къара хуьзва, адаз элкъвенва. Инихъ чаз аквазвайди Тетелрин хуьр я. Гьанагни куьч хьана, гьайиф хьи, анан касни амач. Хквезва сад-кьве кас чубан мал-къара хуьз гатуз гьана инсанар жезва. Бубайри лугьузва, ан ихтилатра гьамани чи хуьруьн са мягьле хьиз, чи хуьряй фена ацукьай инсанар я гьабур. А колхозни чи сад тир, чи колхоздал ала, абурун хуьрни, уртах колхоз ава. Аяларни мектебдиз чи хуьруьз къвезва, гьабурун аяларни кӀелиз. Гуьгъуьн йисара гьабур куьч хьана, гьадан кьисметни ахьтин заланди, анал винидихъни КӀими хуьруьн хуьр гала, ам чаз инлай аквазвач, гьабурни куьч хьана, гьисятда анра касни амач. Хуьруьхъ чи 5000 гектардал артугъан галаз чилер ава. Ибуркани 1200 гектар яда, векь яжда, ишлемишда чилер тир. Анхъ Кьурагь райондин атӀанар ава чун, и патахъ винидихъ Ахцегь райондин атӀанар галаз ава, агъа пата, рагъэкъечӀдай пата анани чун авазва Докъузпар райондин атӀанра. Гьа икӀ, гьуьрметлубур, чун эхирни хуьруьн кьилихъ галай дагъдин синел агакьна. Агъада кьуд пад яйлахар, рагар, кӀамар, булахар тир тик чкадал Кьуьчхуьр экӀя хьанва. Зун фадлай зи рикӀевай мураддив агакьна. Заз зи вилералди ханарни беглер русвагь авур женгчи шаир Кьуьчхуьр Саидан хайи хуьр акуна. Заз акӀ тир хьи, элкъуьрна кьунвай дагълара къени шаирдин ялавлу сес ама. Сурхай хан, ви цӀикьвед папан аялар хьуй вири патан. Дуьньяда ваз тахьуй масан, рехъ къалурдай гъед, къарагуьн. Зи вилерикай са легьзеда залум Сурхай ханди шаирдин вилера кудай шикил карагна. Я хъул салдин лацу халат, ивидай хьай гуж хьана заз. Ивид вире авай гъуьлягъ, мичӀи хьурай ваз экуь рагъ. Я эренлер, я Шалбуз дагъ, эхиз тежер гуж хьана заз. Ингье чи уьр-уьр зи гъилер, зурзазава вуч шинеллер, кьве виляй зи ивид селлер, датӀана фер Гуж хьана заз. РикӀ какахьай гьиссерив ацӀана, чун виняй агъуз эвичӀзава ва хуьруьз гьахьзавай гуьрведал акъваз хьана. Салам алейкум, зи азиз играми хуьр. Ина чун хана, чӀехи хьана, гьелбетда, къе ина инсанар амач, вири куьч хьана, патарал фенва. ЯтӀани чи и ватандихъ гьамиша чи вил гала, чун дарих я, мумкинвал хьайи вахтунда чун иниз хквезва, кьил чӀугвазва. И хуьре ина чи бубаяр, бубайрин бубайрин сурар ава. Ина чун чӀехи хьанвай чкаяр я, чаз ина рикӀер масан я. Гзафбуру чи хуьруьнбуру гьахьтин гьам кваз шиирар кхьенва хуьруькай, лугьузва манияр ава. Пуд патай авахьиз пуд кӀам, кьве пад кьакьан раг я тамам. Вун эцигайбур туш авам, раган кьилел куьгьне Кьуьчхуьр. Жуьмя мискӀин хуьруьн абур, мягьтел жеда инсан акур. А устӀардин зурба акьул теснифай а кьеле Кьуьчхуьр. Къе вун михьиз хьанва кьуьзуь, кӀвалер кьери, муькъвер гъуьргъуь, хуьз хьанач вун, я чаз регъуь, жегьил амач куьмек Кьуьчхуьр. И еке гуьлуьшан мулкар амукьда жал хьана бейкар, бес къе чи рикӀ жедачни тӀар, акурла и жуьре Кьуьчхуьр. Гена Аллагьдиз хьуй шукур, аранда хуьр кьисмет хъувур, чаз масан тӀвар тарихда тур, ава Бугъдатепе Кьуьчхуьр. Садрани зи атӀудач вил, масан я заз вине вичил. Вун садрани тахьуй сефил, асул ватан бине Кьуьчхуьр. Исятда хъфида чун хуьруьз, къалурда, гьар мягьле-мягьле, куьрер, гьихьтин абур аватӀа, за квез чидай кьван абур квез за вири лугьуда, Аллагьдин умуд кваз, югъни чаз гзаф хъсан ганва, чи сейр чна давамарда хуьре. Гьа икӀ, дустар, чун хуьруьз гьахьзава ва чи сиягьатдин кьилин пай башламиш жезва. Ингье чун хтана, хуьруьв агакьнава, хуьруьз хтанва кьве мягьледин гуьрведал ала. И пата ина агъуз Агъа мягьле лугьуда, инихъди иникай агъуз Агъа мягьледиз физва. И мягьле ина агъуз Вагъазан мягьле я, и мягьледин тӀвар. Са девирда, Кьуьчхуьр Саидан девирда ина Вагъазан лугьудай са кавха хьанва. Аквадай гьаларай и мягьледин тӀварни гьал Вагъазанар хьана, Вагъазан лугьузва гьадаз, Вагъазанар лугьузва и мягьледиз. Гьал агъадихъ фей вахтунда Агъа мягьледин мискӀин ава, ин чун акъвазнавай чкадин тӀварни язва Химис ким. Химис ким лагьай вахтунда, яни химис къуз садакьаяр гузвай ким тир. Инихъди са тӀимил, инихъ чун фейитӀа, инал мукьвал алай са кӀвалера, Кьирясов балда са хъсан кас аваз, гьадан пӀир ава, гьайиф хьи, ана гьа гуьзел ацахьнава, Кьирясов бадин пӀир ава и чи къвалав гвай кӀвалера. Хуьр сифтедай екеди тушиз гьа и кӀунтӀал алай кӀвалерикай ибарат тир. Хуьруьн бине кутурди къешенг мягьледин хизанар я. Ахпа ам еке жердавай мягьлеярни артух хьана, тухумарни. Бугъдатепедиз куьч жедайла, Кьуьчхуьра ругуд мягьле ва 12 тухум авай. Гьа вири дагъвийри хьиз, кьуьчхуьрвийрини чпин кьил лапагар, малар хуьз, техил цаз, некӀедин суьрсет гьазуриз хуьзвай. Чун физвай нубатдин мягьледи зи рикӀив фад-фад кӀвалахиз тазва. Чун Кьуьчхуьр вичин тӀварцӀелди вири Дагъустандиз, уьлкведиз машгьур авур Ашукь Саидан кӀвалер хьайи чкадив агакьзава. Ингье чун атана и акъвазнавай чкадал, инал алай Кьуьчхуьр Саидан кӀвалер. Ибур язва диблер Кьуьчхуьр Саидан кӀвалерин. Заз чидай вахтунда инал икӀа кӀвал аламай. Гьайиф хьи, къе ибур вири чкӀана, харапӀайриз элкъвена, са диблер, гьа са абур я, къванер, къванерин аламайди. И чкадин тӀварни Верхер я. Ина са вахтунда, са девирда верхи тарар авай лугьуда, гьанал инал акьалтнава Верхер лугьуда, и мягьледал Верхер. Аквадай гьаларай чи машгьур шаирдин кӀвалер лап фад ичӀи хьана. Чиликай гьич хандакӀарни аквазмач, къванерин са гъвечӀи кӀунтӀ я аламайди. Са вад-цӀуд йис идалай виликни шаирдин кӀвалерин са цал гьелелиг сагъдиз амай. Гьа инал хуьруьнвийри Кьуьчхуьр Саидан шииратдин йикъар кьиле тухудайла, адан шиирар кӀелдай, шаирдин чӀалариз кхьенвай манияр лугьудай. Гьайиф къведай кар мадни ам я хьи, шаирдин сур алай чка садазни чизвач. Им чи чӀехи несилдин гъил къачуз тежедай гъалатӀ хьана. Кьуьчхуьр Саидан невеяр къе Агнида, Белижда, Бугъдатепеда ва масанра яшамиш жезва. Ингье чун хуьруьн юкьвал алай Савилин муькъвел агакьна. Хуьре ругуд чархун муьгъ авайди тир. Заз чидай вахтунда вад амай, сад ацахьнавай, чун гуьгъуьнай за квез гьа муьгъ алай чкани лугьуда. Има хуьруьн юкь я, юкьва авай муьгъ я, са муькъверикай. Анихъ Шах мягьледихъни еке муьгъ галай, гьайиф хьи, ам ацахьнава. Идан кьисметни са муькъвер четинди я, а патахъай чарх, арка, урусдал лагьайтӀа, башламишнава ацахьиз. Чун алазва Агъа мягьледин. Фазил стхад лугьузвай ругуд муькъуькай кьве муьгъ хуьруьз гьахьзавай сиве гьалтзава. Ингье атана хтана чун, хуьруьн сифте кьил я, иник Хулик лугьудай участок я чи, инин тӀвар. Има арочный мигъ я, лап куьгьне девирда эцигнава, гена Аллагьдиз шукур хьуй, ин мигъ сабат сагъзама. Вот, инсанар амукь тур вахтунда, гелкъуьн тахьай вахтунда муькъвер цементдал, бетондал эцигнавайбур туш, гьайиф хьи, чкӀизва. Ин мигъ сабат гьелелиг сагъзама, гьадахъни гелкъвена кӀанзава. Инал алай тир еке фермаяр чи хуьруьн. Вот. Са шумуд фермалар, са кьадарни малар ава, колхоз, девлетлу колхоз, иркса колхоз тир чиди. Инал инихъ галай участокдал хкизвай тир векьер, жезвай инал векьин таяяр, ахпа хъуьтӀуьн вахтунда инал дояркаяр абурал алаз, къекъвезвай тир и маларихъ. Анлани агъадихъди са тӀимил инихъ фейи чун алазва, рехъ галай тир, син регъвер, заз чидай вахтундани къуьлер абур регъвез, гъуьр ийизва ин чи хуьруьн халкьдиз. Гьаниз, гьа, и алама къванер, квез аквазва къванер, абур банд лугьуда, бандара туна, яд тухузвай тир гьа регъуьз, ам хьайилани а пата къвезва, вацӀ агъузна, чна вацӀ лугьузва, ам яз, кӀам яз. Гьанани яд агалзава гьаниз банд амна. И кӀамун, вацӀун ядни иман акалзава гьандахъ, им тӀимил хьайи вахтунда, амда хьайилани гьанани акална, заз чидай вахтунда кӀвалахзава регъвер алай тир гьанал. ТӀачар ийидай тир, чи хуьре тӀачарин ам я, лап макан я, чи хуьруьнбурузни тӀач хвабур лугьузвайди я. Виридалайни хъсан, хийирлу, менфятлу, ихьтин хъвазвай шей я ин тӀач. Инал лугьун лазим я, хуьре вири 11 регъв авай. Идани кьуьчхуьрар бул техилар ава, фу квай хуьр тирди къалурзава. Гьайиф хьи, амай муькъвер михьиз чкӀанва. Ингье и муькъвекай амайди винелай вегьенвай и шалманар я. Хуьруьн агъа кьиле аваз хьайи, 10 метрдив агакьна кьакьанвал авай и чархун муьгъни чкӀанва. На лугьуди ам инал ерли хьайид туш. Кьуьчхуьррин дамах хьайи, са вахтара кӀамун а пата авай кӀвалер хуьруьхъ галаз алакъалу ийиз хьайи, 20 метрдин кьакьанвал авай Ишехъ муькъвекайни къенин юкъуз са затӀни амач. Гена чахъ а муькъвер, гьакӀ маса эцигунарни сагъ тир вахтунда Мегьамед Мегьамедханова авур съёмкаяр ава. Квевай, гьуьрметлубур, инсандин гъилери яратмишай и имаратриз килигиз жеда. Ингье им Ишехъ муьгъ я. И муьгъ Варазан мягьледин агъа кьиле авай чархун муьгъ я. Агь, вуч инсафсуз шей тушни вахт! Адан хурукай гьич са затӀни хкатдач. Йис-йисандавай ада хуьр чилихъ галаз сад ийизва. Гьикьван хуьрер, шегьерар гьа икӀ чилин винелай квахьна. Има чун алазва Агъа мягьле я. Агъа мягьледин ким, Чатун ким лугьуда иниз. Ина и чкадал алай тир чад. А вахтара кузница, вири жуьредин алатар, вири жуьредин шейэр ийизвай тир, гьина авай тир устӀарар, чатун устӀарар авай тир чаз, гьа вахтунда рагьмет хьайи Рамазан буба ава, гьадал вилик са тӀимил вахтунда Несредин бубадин кӀвалахна, гуьгъуьна АбдулатӀиф хьанва, заз чидай вахтундани чату кӀвалахзавай тир, гатун кӀвалахар гьабур башламишай вахтунда кьве зарар хьана, дергестиз идай хьтин абур хьана, маса-маса алатар ийизвай тир, куьтенрин макъар дуьзарна, гьахьтин-гьахьтин кӀвалахар ийизвай тир ин чату. Салам алейкум, зи азиз бубадин имаратар, кӀвалер. Чаз инал ругуд кӀвал винелай, ругуд сурни кӀаник кваз ихьтин кӀвалер алай тир. КӀвалерни са вахтунда хъсан ихьтин устӀар итимрикай къачунва, гьа девирдин, къавара тахта ава, чилера тахта ава, гьахьтин кӀвалер тир. Анлани алава яз, инал чаз патак чи кӀамни гва, инал булахни ала, гьатӀанал чаз са ихьтин-ихьтин сал, инални сал ала, анихъни сал гала. И патак чаз лапагар яда, хъсан абур кар, анихъди муьхсер, ихьтин хозяйство тухуда мумкинвилер ава чка тир. Гьамиша инихъ чи вил гала, ара-ара вахт хьайила чун иниз хквез кьил чӀугвазва и бубайрин ватанрал, эверардал. Зи кьулухъ галазва зи къуншийрин, Мегьамедхан халудин, Рамазан бубадин кӀвалер. Ин чи азиз стха оператордин чӀехи бубайрин кӀвалер. Мегьамедан буба Медетхан халуни адан диде Успагьи хала заз лап хъсандиз чида. Зун кӀвалахдин рекьяй Кьасумхуьрел абурун кӀвале са шумудра хьайиди я. Рагьметлубур гзаф къени, мугьманрал рикӀ алай динэгьли ксар тир. Медетхан халу гьаждал фейи, шариатдин вири шартӀар кьиле тухвай кас тир. Рагьметар гурай кьейибуруз виридаз. Чна кьил чӀугур нубатдин чка 1926 лагьай йисуз ачухай 7 йисан школа хьана. Гьа и школада хейлин йисара чи программадин сифте кьиле куьн таниш хьайи Нажмудин бубади кӀвалахнай. Бугъдатепедиз виридалайни эхирдай куьч хьайидини гьам я. Ингье чун атанва чи мектебдин гьаятдиз, ибур тир чи мектебар, чна кӀела ина ава мижидлай классдал къведалди, чна кӀелдай вахтунда. Сифте мектеб и хуьре ахъайнава 1936 лагьай йисуз. А чӀавуз ирид классдикай ибарат тир мектеб тир. Гуьгъуьнрай адакай чна ам вахтара хьанва мижид лагьай классдин, неполный средний школа, восьмилеткадин. Инал чун акъвазнавайди има язва чи гуьмбет, памятник, эцигнавайди я Нажмудин муаллимди. Чи хуьряй 180 кас, инсанар фенва давадиз, гьабурукай са пай телеф хьана хтанач. Нажмудин муаллимди им эцигнавайди, иллаки вичин харжидалди, вичин хушвилелди. Гьелбетда, чна, ученикар яз, хуьруьнбуру жеда вуч алакьзаватӀа куьмекар гана. Ну, гьайиф хьи, инсанар яшамиш тахьай жезвай вахтунда къе и гуьмбетдал, мешреб идан дегиш хьанва, гелкъуьн авачир вахтунда има ихьтин къайдада ава. Къуй, я Рабби Аллагь, чи ватандиз, чи халкьдиз ахьтин мусибатар садрани тахкурай. Виридалайни ширин кӀус суфрадал эхирдай гъида лугьудайвал, хуьруьн лап чӀехи имарат тир, культурадин ирсинин памятник яз гьисабзавай, вири Дагъустанда гуьзел ибадатханайрикай сад яз хьайи жуьмя мискӀиндикай суьгьбет ийидай вахтни алукьна. Амма а чӀаван гуьзел дараматдикай къенин къуз амайди и керпичрин хараяр я. И къвалав чи еке жуьмя мискӀин, им тӀвар-ван авай мискӀин я. Лугьузва ахтилтра, Абумуслиман девирда, арабский полководец Абумуслим атай девирда эцигнавалди гьихьтин пуд мискӀин авалди Дагъустанда, гьабурукай сад авазва и чи хуьре. И кхьизвай делилралди, гьанал алай къванцел кхьенва, им жезва 11 лагьай асирдин сифте кьилер. Гьа вахтунда и мискӀин эцигнава. Жуьмя мискӀин и авай гьалдиз къведалди авур съёмкайрай аквазвайвал, ам гужлу дестекар кваз, абурун винелайни яцӀу нацӀар сад-садан патавай жергеда аваз эцигна, къавуз накьв ганвай кьве мертебадин мискӀин тир. Ибур хиперин далудал кутӀунна гъизвай чӀал. Къене твазвай чӀалда кьел. МискӀиндин сад лагьай мертеба фекьийри тарсар гузвай медреса тир. И медресада Ашукь Саидани кьве йисуз кӀелналдай. Кьвед лагьай мертебада кпӀар ийизвай. Ина гьакӀ тахтайрикай еке айван хьтин чкани туькӀуьрнавай. МискӀиндин къенепатан цларал гзаф гуьрчег рангаралди цуькверин шикилар чӀугунвай. Вахтар гзаф алатнаватӀани, нехишар къе чӀугурбур хьиз таза ранг алаз амай. МискӀиндин цлал хуьруьн вири месэлаяр гьялзавай кьилин кимни гвай. Хуьруьн къадимлувал къалурзавай кьилин лишанрикай сад куьгьне сурар, гуьмбетар, пӀирер я. Кьуьчхуьрар лагьайтӀа, гьи пад къачуртӀани сурар я. Абур жуьреба-жуьре девиррин, жуьреба-жуьре динринбур я. Инал и чун акъвазнавай чкадал и зи кьулухъ галай сурар язва мусурман дин кьабулдалди хьанвай сурар я. И абуру чна къапкъа сурар лугьуда, чидач абур, кучудни къайдани маса жуьрединди я. Гьил лагьана эрменринди лугьуз жедач или языческий абур тирни, са кар ашкара я, абур язва мусурман дин кьабулдалди, мусурмандин къайдада кучуднавай сурар ава. Яни и ада делилди лугьузва хьи, ина хуьр авазва, мусурман дин кьабулдалди и хуьр ава, ина инсанар яшамиш жезвай чка я гьахьтин. Къадим куьгьне. Къадим куьгьне хуьр я, адан асирда гьи ам ятӀа, делил гьи ам ятӀа дуьздаказ, тестикьдаказ лугьуни четин я. Салам алейкум, азиз пӀирер, шейхер. Инал чна са дуьа ийида Аллагьдин исмидал. Фатигьа. Аллагьди рагьметар хьуй, я Рабби, я Аллагь, и шейхериз, пӀирериз. Им чи хуьр гзаф ихьтин тарих ава, гзаф ихьтин куьгьне, икӀ килигайтӀа чун, аквазвайди кьуд пад анжах сурар я. Сур авачир кьвалар, ихьтин никӀер, са чкани авач, гьи патахъ фейитӀани вири сурар я. ПӀирер авазва, хуьруьн гьар са анални пӀирер ала. Шейх Женнет лугьудай кас хьанва, арабский ам яз, вуч и динэгьли, гьам атана и Кавказдин халкьариз диндин месэлаяр чириз алахънавай кас я, гьа дин чкӀириз, дин тваз. Гьа адан тӀварунихъ яна и чкадиз, и агъадихъ галай ама, и пӀирни чна Шейх Женнет бадин пӀир лугьуда чи аналди. Шейх Женнетдин пӀир я ама. И кьакьан синелай аквазвайди КпӀад пӀир ялда. ПӀирин тарихни ихьтин ам лугьузва. Надир шагьдин къушунар гьабур атана абур вахтунда, и винидихъди хуьрел са пуд адан кьван верстни кьван мензилда, гьанал гьа исятда тӀвар акъалтна, Бухтар лугьуда, гьанал гуьгъуьниз сара колхоздин абурал алаз, пунктар алаз, ветеринарный абурал, гьа исятда чна адаз Бухтар лугьузва. Гьанал еке ягъунар хьаналда, и чи хуьруьнбуру гьа къушунрихъ галаз. АтӀадихъ галай ЦӀарцӀад кӀам лугьуда, кӀам, вацӀ, гьам михьиз ивидин сел физвалда гьа вацӀ югъ хьана, гьакьван инсанар кьеналда, ахпа атана гьабурун ама, дава хуьруьгуз гуд тавуна гьабуру гьикӀ ятӀани, гьа КпӀад пӀир лугьузвай гьа пӀир алай чкадал гьанал къваз хьана амуналда, анал абурукай къушунар иниз мад къвез хьаначалда хуьруьн къенез. Гьанал эцигнавайдалда гьа кьейи абурун шагьидриз гьа пӀир. Юкьва тар экъечӀнавай и пӀир Леваша бубадин пӀир я. Варазан мягьле куьтягь хьана муькъвелай алатайла, Филис пӀир лугьуз мад са пӀир ава. Я Рабби, я Аллагь, чи хуьруьн гьина кечмиш хьана, инихъ сурара кучуднавай инсанриз, инрал атайбуруз, вири кьенвай инсанриз, чи ирид бубайриз, абуруз Аллагьдин рагьметдик хьуй, абурун руьгьди женнетда хьуй, абуруз, я Аллагь, гьикьван амзаватӀани чна чеб рикӀелай алуд тузвайди ам чир хьуй, чпи вахт кӀвалахайла чна кьил чӀугвазва, гьайиф хьи, бубайрин, чӀехибурун сурар ина амаз чун исятда акъатна мад чкайра яшамиш жезва. И пӀирин тӀварни язва Филис пӀир лугьуда индаз. Лугьузвай гафара, бубайрин анра, има са абуру ийизвай ихтилатра, ялда Тифлисдай атай са кас, гьам андахъ гьихьтин мурад-метлеб ам аваз ам хьанатӀа, гьам инал кьенвайди ялда, андаз ила и муькуь диндин ам амаз кӀан хьанвани, динэгьли яз гьикӀ хьанватӀа, гьадан Филис, Тифлис лугьуз, гьа андахъ алакъа ялда и пӀирин ама. Има хуьруьн агъа кьил я, Цилингрехъди, ин лугьуз, и кӀама аваз фейила, Цилингар лугьудай хуьр ава, са пуд-кьуд верст кьван ава, кӀама ана аваз фейила. Мегер хуьруьз кьван хтана багърийрин сурарал са кьил чӀугун тавуна жени? Им чи Мирес Шерифан сур я. Вот, 10 лагьай класс куьтягьна, школа куьтягьна, армиядиз физ лазим тир. Гьана гьахьтин абур хьана, чуру пелер хьана, дуьшуьшдик катна кьена. Аллагьди рагьметар гуй вичиз. Има адан вахан сур я, жегьил руш яз, гьамни ихьтин маса дуьшуьш атана кьенва. И сур язва зи рагьметкай дахдин сур. Жегьил яз, 61 яшда аваз, рагьметдиз фена. Ина, инихъ чна фиркъатнава. Аллагьди рагьметар гуй чи бубайриз, чи чӀехибуруз, гьакӀ вири, хуьруьн вириз, виридан чӀехибурузни, я Рабби, я Аллагь. Хуьр еке я. Лентиниз къачудай чкаяр гзаф ама. Амма Аскер Жабраиловани Зиядин Къурбанова чун фу тӀуьн патал гуьзлемишзава. Чун акъвазнавай кӀвалин иеси, хуьруьз хквезвай мугьманар гьамиша кьабулзавай Низами Абдулмуталибовни чал вил алаз акъвазнава. Лугьун лазим я, и кас хъуьтӀуьн кьвед-пуд варз квачиз гьамиша хуьре яшамиш жезва. Гьам хьиз лапагар, малар хуьз, ина мад са пуд-кьуд хизан ава. Чидач, галатнавайвиляй тиртӀани, тахьайтӀа дагъдин михьи гьавадивай, амма чна еке иштягьдалди тӀуьна вилик гъайи фу. Чи фикирдик квез Кьуьчхуьрин булахар къалурун кума, гьуьрметлубур. Гьавиляй рагъ ацукьдалди чна тади авун лазим я. Вири тахьайтӀани, хуьруьнвийри гзаф ишлемишай булахар къалурда чна квез. Кьуьчхуьрар цикай дарвал авачир хуьр я. Пуд патахъай пуд вацӀ. Куьре хуьруьн, КӀими хуьруьн, Тетелрин мулкарай кьил къачуна Гъетягъ вацӀ. Ишехъ сувун дередай кьил къачуна Ишехъ вацӀ. Кетин дагъ галай патахъай хуьруьв игис хьана, михьи гьамга хьтин яд авай ЦӀарцӀад вацӀ авахьзава. Хуьруьн сергьятра булахарни бул я. Чун сифте атай булахни вич векьеринни зирзибилрин арада бегьем чирни техжезмай Лакван булах я. Вучиз и булахдилай башламишзава лагьайтӀа, и булахдин яд кӀвалер гьа патав гвай Кьуьчхуьр Саида, адан хизандини ишлемишнай. Хуьруьн сергьятра ирид булахни ава, кьуругуд мирни ава. Са булах гьа ибурукай, гьа мягьледин булах им тир, Лакван булах лугьуз, инал рушар къвез, инал сусар къвез, амзавай булах, гьайиф хьи, къе инаг икӀ гелкъуьн тавуна чӀур хьанва. Исятда чун инал винидихъ са тӀимил виник фейила Шугьун булах ала, ам булах сабат амазма, гьанагни Аллагь кӀантӀа чун фена са ядни хъвада. Ингье чун атанва ингье за квез лагьай Шугьун булахда чкадал. И булах яз, вичин чешне, бине алайди я и латӀуз са, лугьун чна, 20 кам кьван анихъди атӀа пата анал. И исятда ама хуьре мал-къара хуьз яшамиш жезвай инсанри, чпиз са бат регьят хьуй, кьамун къене атӀуз анихъ фин четин тахьуй лагьана, гъанва турбада туна, пластиковый турбада инал. Инлани генани абуру хъсан аманва, ина атӀуз тухванва чеб яшамиш жезвай кӀвалин анал кьван, насос эцигна, яд гьанални акъуднава. Индал тӀвар я Шугьун булах, хъсан, гьамга хьтин михьи яд я, гзаф вахтара къайи яд я. Вини мягьледал зушна, вини мягьледин сусар акъуддайла, адет яз, гъизвайтир, инал гъида, сусар гуда, садакьаяр гуда, гьахьтин адетар авайтир гьа вахтунда хуьре. Ишехъ мягьледин а пата Рагай фонддин булах авахьзава. И цел тини ишинайла, памбагар хьтин хъуьтуьл фар жеда. Булахар, гьелбетда, гзаф ава. Са программадин сергьятра абур вири къалурун мумкин кар туш. Амма Муцур мягьледилай анихъ Ишехъ вацӀун къерехда авай булахдал тефена жедач. Галай вири юлдашарни галаз чун рекье гьатзава. Фидай рекье чал гьа и мягьледа яшамиш хьайи Зияндин Къурбанован бубайрин кӀвалерни гьалтна. Ибур чи кӀвалер я, ина гьа гьин туз хвада авайди, ина гьаят алай тир еке. Уже кьвал хкатна, гьа гъунал цур алай тир, вири чкӀана, вири полный барбад. Ина тамун картоф гьаржзавай тир, ина недай картоф гьаржзавай тир. Ина ада цал авай тир, ина кьван кар ина тур. Ина дегъилар алай тир. Ибур уже Чугурбегмет кӀвалер я, ина цлал ани. ЯтӀан цлар ина са азмус. Ну, я тутун тунвай чкаяр вири нормально. Инаг шикьул, инаг виник я агъи кӀвал авай тир, мугьманар кӀватӀ жедай, югъди тӀуьн-хъун. Гьажид булахдал ина, инал чи мугьманар къведай тир. Гьа гьи айвандик ацукьна, тӀуьна ахъна, ракъинал ацукьна. Амач, кӀвалер чкӀана. Булах са тӀимил яргъа ква. Куь гуьгьуьларни ачух жедайвал, ам вуч булах ятӀа чирни жедайвал, чна кьуьчхуьрви шаир, машгьур манидар, диктор, рагьметлу Айдунбег Камилован чӀалариз Суьлгьият Гьажиевади кхьенвай, гьа и хуьруьнви бажарагълу музыкант Къазибек Къурбанова «Рычал» группади тамамарзавай манидихъ яб акалун теклифзава. Эхь, дустар, чун атанвайди Кьуьчхуьрин машгьур Гьажид булах я. Им чи суал тир, яни постоянно чна гьина кӀвализ яд тухузвай тир, чӀехиди кьуьд гад тахьана. Ну, яд тӀимил жезвай ина, хъуьтӀуьзни, гьа ихьтин бак кутуна, атана сад очередь жезвай, гьакӀ хьайила, чна ихьтин бак кутуна тухузвай тир яд. Им гзаф полезный яд я. Къвана акъвазвай туш, даже и маса мягьлейрин ишехъа къведай, КӀамарагьализ, Угъу мягьлейра къведай, маса хуьрера хтайбуру яд тухузвай тир ина, бакра аваз, даже ихьтин канистрар абурувай тир. Гьилани тухуз. Гьисятда атай мугьманарни и булахдал татана хъфизвай кас авай туш. Вучиз лагьайтӀа ина Гьажид булах ма чаз, ина чи Къизбегимид манини акъудна, Суьлгьуь ваха лугьузвайди, амма чаз манидал хъсан чна кьуьлерни ийизвайди, чна и булах садрани рикӀел лугьузвайди. Гьажид булах идан тӀварни за чиз акъатнавайди, чи Бакуда Гьажи халу авай тир, валлагь, ваз чиз акьван Гьажи халу. Гьада и турбаяр назалузвайди, им Бакуда хьанвай турба, и ракьун турба. Чи буба гьана физ хвезва, чӀавуз свободный жезвай тир. Гьа турба кутуна къени и турба маз мекузна, и чугунный турба, и къени ихьтин чи аялар рикӀел михьтин, даже мазутди амалай тир, винел ихьтин, пас кьуна ихьтин. Гьавиляй гьа чун къе ина алтана са кьил чӀун куьчан сарай ала, шад рекьериз къведа, и хуьр чкӀенватӀани, ну, чи и хуьр чи садрани рикӀел алатдай туш. Алатнидайди туш, инлай кьулухъ чна иниз аялар, жегьилар, хтуларни галаз хтанвай, зун гьар йисуз хквезвайди я. Гьавиляй чна жезмай кьван чи и хуьр рикӀел алатдайвал авайди чна. Гила Фазил стхади куьн танишарзавай булах, гьуьрметлубур, хуьруьн лап агъа кьиле ава. Ам чна винидихъ ихтилат авур Филис пӀирелай са тӀимил анихъ хьиз гала. Ингье чун исятда атанва Агъа мягьледиз, Вагъазан мягьледин агъа кьил инаг, Филис булах, Филис пӀир алай чкадал. Ина эхиримжи йисара яшамиш жедайла, има зи стхади кутунвай тарар тир, къелемар хьиз, гъвечӀи стха Къагьира. Къе абурукай еке тарар хьана амнава, бязи абуру зарафатариз има Къагьиран там лугьуз, гьахьтин аман тӀварни эцигнава индал. Исятда чун инлай тӀуз хкаж хьана фида Филис булахал. بسم الله. Има Филис булах лугьуда и чкадиз, инал гьихьтин хъсан, гьамга хьтин михьи, гьа кьадардин хъсан яд авай булах тир. ХъуьтӀуьз анаг бугъ алай хьтин физ чими яд къведа ана, чими лала, михьи, чими ва бугъ алай хьтин физ жеда аяз авай вахтунда. Гатун вахтунда муркӀ хьтин къайи, гьахьтин яд авай булах има. Чурхун булах я, булахдин чешнени лап гьатӀанихъди, деринди ва анихъди. Гьайиф хьи, инсанар амачир вахтунда, гелкъведай кас-мас тахьай себеб яз, инаг ихьтин къайдадиз атанва, элкъуьн амач, ядни гьакӀ чилик куьч кьунва, хъсан гьалда авач. Филис булахдал чи сиягьат куьтягьни жезва. Югъ нянихъ элкъвенва. Чубанарни суьруьяр гваз хтана. Хуьр хиперин ванцив ацӀана. За са легьзеда вилер акьална. Заз акӀ тир хьи, хуьрел чан ала. Гьар са кас вичин нянин къайгъуйрик ква. Сада кал ацазва, сада чуьлдай хтай хипер секинарзава. Садбур, аяларни кӀвачера аруш жез, нянин тӀуьн гьазурунин гьерекатрик ква. Гурмагърайни туп-туп гум акъатзава. Амма вилер ачухайла, акур шикилар масабур тир. ХарапӀайриз элкъвенвай кӀвалер, чкӀанвай муькъвер, кьуразвай булахар. Филис булахдин кьилелни хайи хуьруьн агъур кьисметди сефиларнавай Фазил стха. Гьайиф, къе Кьуьчхуьрар, районда тӀвар-ван хьайи хуьр, чкӀана са касни амачиз баябан я. Тек са Нажмудин муаллимди эцигай хуьруьн къаравулвал чӀугвазвай обелиск гьелелиг сагъ яз вичин чкадал алама. Гьа гила мад дагълариз варзни илифдайвал я. Чун элкъвена рекье гьат хъийидай вахтни хьанва. Сагъ са югъ кӀвачел хьана, галат хьанвайтӀани, чи вил дагъларикай атӀанвачир. Чна чпин хайи хуьруьз, дагълариз, яйлахриз вафалувал хуьзвай и викӀегь дагъвийриз сагърай лагьана, чун рекье гьатзава. Эхь, чи чӀехи бубаяр, дидеяр гзаф четин шартӀара яшамиш хьана. Белки гьавиляй абур дуьзенризни эвичӀна. Амма чи дагъларин гуьзелвилив, булахрин къайивилив, гьавадин михьивилив вуч къведа? Чи яйлахрин жуьреба-жуьре рангарин цуькверив, абурун атирлувилив, хайи чилин берекатлувилив за дуьньядин маса гьич са затӀни гекъигич. Инал къейд авун лазим я хьи, эхиримжи вахтара чаз чи гадарнавай хуьрерал, багъри ерийрал чан хкин лугьудай хьтин эвер гунар мукьвал-мукьвал ван жезва, газетра макъалаяр чапзава. Чилин чарх элкъвей шей я, низ чида. Белки хквен чи хуьрер уьмуьрдин, аялрин ванцив ацӀай вахтар. Умуд хъсан шей я. Чна лагьайтӀа, гьуьрметлубур, Кьуьчхуьр Саидан ватанэгьлияр куьч хьанвай Бугъдатепедиз тади ийизва. Амма гилан ЦӀийи Кьуьчхуьрикай чна квез мад къведай программада суьгьбетда. Гьелелиг. Берекатар дагъларин садран куьтягь жедай туш, кӀан хьайитӀа шегьерар чи дагъларив къведай туш. Берекатар дагъларин садран куьтягь жедай туш, кӀан хьайитӀа шегьерар чи дагъларив къведай туш. КӀан хьайитӀа шегьерар чи дагъларив къведай туш. Ава дагъда булахар къайибурни чимибур, пашман жезва хуьр гадарна инай дуьз фейибур. Ава дагъда булахар къайибурни чимибур, пашман жезва хуьр гадарна инай фейибур. Дарман жеда гьар садаз адан СтӀал галукай, чам хьиз сусаз къалурдай цӀийи пар калукай. Дарман жеда гьар садаз адан СтӀал галукай, чам хьиз сусаз къалурдай цӀийи пар калукай. Эвер гузва виридаз хуьруьн вириз вуч хайи, кӀан хьухь хайи ватанар гьар са касдиз вуч хайи. Эвер гузва виридаз хуьр Аку хьайи ватанар гьар са касдиз